Cädhi wa yøgi bang jwøk ma wa tho dhi tegø yi wiye. Cädhi wa yøgi bøli wiye ma wa yi døgi neno. Mal wa Yesu ngan mi røgi malo yi kom piny keny. Cädhi wa yøgi bang wege wa tho dhi tegø yi wiye. Cädhi wa yøgi bøli wiye ma wa yi døgi neno. Mal wa Yesu ngan mi røgi malo yi kom piny keny. Yesu ba wa jwøk ma en na cwø jajam ben. Yesu ba wa jwøk ma en na Wuö wiy wøn, ba pwøj a nyi döggø yïn. Kipe kinni ma yïn a kway wøn, ma yïn a cungø ki wøn, ma yïn a göögø kì ri wøn, yïn a Jwøk ayïm. A yï kääl jammì bënn, møg-a nenni ki møg-a ba nenni. Ba pwøj a döggø yïn kì cyäng menani. Kipe kinni møg-a kwøbbi yïn, ba gen nyi pädhi käjji ki ceth ni ka kwøb ge yïn. Wuö, pwøj ba møgí, ki bëër bøli kenyani thyew. Men-a mëggi yan kinni ya nywäg-a ki nyigi. Møg-a nyi kääl-a yïn kinni o ge lïngi gen. Ki wuödø, men-a nyi mëggi yan kinni o nywäg ya ki gen. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi yïn Jwøng-a cwäjjø, ki medh røw mi me nuddi, ki kømmi bënn ki yïdhi kway wø yïn. Pwøj ba møgí ki bëri ji møg-a nuddi nen ki lany kenyani. Ki møg-a okäälø yïn, o bï be pïddi gwøg menani, ki møg-a okedh be lïng-a wööd menani thyew. Wuö wiya, pwøj ba møgí ki bër ge bënn. Yï ogöögø kì ri gen, ki gïn-a døn dwaddi yïn ki bër gen. Ge opwönyi yïn, ge oköbbø yïn, yïdh ge oyebø yïn, nyingi ge oyebø yïn, ka ge odøg be nenni ki yöö men dwaddi yïn onen gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Pwøj ba mø gøn, ka dhwøng ba mi gøn. Wu ji mø nut ki yan kì lany kenyani, Teresa ki Veronica, wu ba math wu bënn kì ri nying Yëso Krïstø wë, kipe nuddi mi wun kì bøl kenyani. Pwøj ba mø gøn kipe wa ya, adøng-a cäng ákyel, wa kedh wa wun nyan. Adøng-a cäng ákyel, wa kedh wa wun nyan. Dicyäng, pwöny men-a yï gø nywag yan, wa ya cyäng kudh mi, pwöny menani, ba rebø ya ki gïj men-a gwøg yan dicyäng tin, ki gïj men-a gwøg ya dhuk thyew. Kwøb møgani, ki kääl yan kì yij wäny men-a cwøll-a Mathiew 6, kwan møg-a nyingi thønh 6. O gïj men-a yï gø nywag ya kenyani, kwøbb-a kwøbbi Jwøk yi cen, kì kwøb møgani, kinni yï ngan-a nyi käbbø ki bøl keny-a käbbø yïn kinni ka yï twönø yïn, walà ka yï pëggi piny kì bøl Wïyi. Yi jamm-a cwøllø yïn kì yïëë. Jamm-a kwajji yïn kì yïëë, gïj men-a be kwäjji yïn. Yi men-a gïj menani, yï óthyër en. Ónyodh en. Ónyodh en. Ki dhebwöny, ba kwøbbi kì kenyani, ki dhebwöny kinni yujazika alaniyatan. Yujazika alaniyatan. Yujazika alaniyatan. Jwøk kire. Yi köögi mi omëggi yïn kì yij nenni ji. Köögi mi omëggi yïn kì yij nenni ji. Da jammì gïïr me nyi dhal ngej yie ki yïëdh me bän. Wun a mëgg møg-a kaay kì kaay mi wun. Da ji kì kel wun, men wun nëng. Yi pädh mi ge piny, keny-a pädh ge piny. Keny-a pädh ge piny. Jalà di dhanhø men-a pädh piny. Jalà di dhanhø men-a pädh piny. Nuti muuj ki gï piny. Jammì pädh piny nuti muuj en. Ka keny-a ni, ka gïjø menani ka cögø nuti gwøg en. Ka menani ca känni mïdø kì pyëwí, walà kì pyëw tyëng gul wun. Keny-a ka yïn, ka cögø kinni gølí, walà jal gølí, walà tyëng jal gølí. Bong dhanhø, walà en nuti, ki muuj jam pädh piny mi. Ba ngø bï mal, kì bøl kenyani. Ba mïddi pyëw. Ka kedhø yïn kì ør-a ør Yëso piny. E jam pädh piny mø gøn. Møg-a mëgg-a, møg-a Maryam. Ge bëëde ge nu muuj-a Yosep. Yöö men-a dhäl ge yodø Yosep, a dhäl ge jam pädh piny. Yöö men-a cøg ge nu yodø, path Yosep a yod gen. Jwøk. Nu di yïëy kinni jam path piny. Mi Mary. Bëëd-a Yosep yab gen. Kipe kinni wäd men-a pödh piny ákwän-a en. Kinni ba wäd køn. Men-a yode kinni bakur. Kì yamur, kì dab men-a kääl jammi bënn. Ge ba ngïjji. Mi kinni bënn gïn-a nyi gwøg-a wïy. Men-a yïddi wäd gø men-a pödh piny. Kipe kinni Yëso Krïstø wë. Path wë Yosep. Path wë Yosep. Jam gøn path Yosep a kääl gen. Menani ba gïjø men-a yï ngäjji gen, ka nen ge ka ka døg ngäjji gen. Da jam mø nyi dhäl ngäjjø yie. Mø nyi dhäl ke ngäjjø kì yie. Ka göög gen. Tay atay ji kì pödhi pan-a jyäg, acwøl-a pe jyäg mi, acwøl-a Jerusalem. Atay wäd bäng, ki ji møg-a ba tyëng-a yïëy, a bëëd ki ceg-a mang, ki ceg-a pwöd. Møg-a kïdhi ød mag, møg-a ceg-a näg, møg-a ceg-a gïni. Nying ki ceg-a cyëg. Dhøggi ceg-a ød. Tay atay ji kì Jerusalem, tyëng-a yïëy. Tay atay tyëng-a yïëy kì Jerusalem. Tay ø menani. Keløg pyëwí odwøgi piny. Teresa. Tay atay ji kì Jerusalem. Keløg pyëwí odwøgi piny. Ci ka yodø kinni. Ba yöö ma tyëny-a rummi wäd bäng. Ayøl ya Pïtør, kipe kinni ya Pïtør, da gïjø ma bï mal kì yï bëëd gen. Kinni ge dwa pëgg piny kì Jerusalem. O keng men-a mïdhø ji møgani, o keng menani lunyi ge kwanyø. O bëëd-a gen, a lunyø ki pwönyø kì keng menani. Jerusalem ádøg ába keny-a bëën ø ji. Ji ca bëën ge bï ki kääl-a myër. Møg-a kääl Yuhudiya, ki møg-a kääl Samaria, ki møg-a kääl myër kömi piny. Ji døg ji bï yi Jerusalem, kun-a di wäd bäng. Yïëdh ma göggi jwøk, kipe kinni gïj men gø yielen. Ba ji møg-a yïëy gen a ceg ki tay. Ka wäd bäng odöng keti gen. Ka møg-a kyel kïdhi ød mag. Ge jäddi ji, kipe kinni ji møg-a nyi bï yï gen. Ji ni gen ceg-a tay. Ge ceg-a mang. E jwøk dwaddi kyëdø kinni, kì bøl kenyani wun ayøl, ya Pïtør wu dwaddi dhwödh kì pac menani, kethi pac men-a kyeli. Orum gen, ba kinni ji ca pëgg piny. Keng menani ni ba kej gen. Cøl nyi ca kwøbbi kinni e dïdø bi nyi lak. Mej dhin lïddi røg. Cøl nyi ca kwøbbi kinni e dïdø bi nyi lak. O kwøb møgani keny-a kwøbbi gøn. Kinni dïdø bi nyi lak. Kinni dïdø bi nyi lak. Dïdø men-a ba lak, ba dïdø men-a ba muuj-a wen. Dïdø men-a ba lak, dïdø men-a dhäl-a lagø tyëng, a dhäl-a lagø e cøl. Ba dïdø me tyëng-a bëëd ki dïdø kì wangani. Gen nu gwøg gen kinni dïdø mi gen, mëggi ji møg-a kyeel. Ji møg-a kyeel nu di pwönyi gen ki gïj men-a ngänyi gen. Keløg wïyi ba bødhø, me nyi ci twag ki bwöö. O nu di pwönyø, yïn nu di pwönyi gen ki kinni ød bwöö nyi twag-a dï. Cyäng-a thøw wïyi, yï bo dwäy kedi kì ma yï ba nya wä jal nyi wuj ki bwöö. Keløg yïn nu dïdø kì wïyi ki wuj ki bwöö kang-a be nu eneni. Keløg wïyi kang-a be nu eneni, yïn nu di pwönyi gen kinni o bwöö nyi twag-a dï, walà peth nyi wuj-a dï. Dïdø men-a be nyi lak, dïdø men-a ba lak, ba dïdø men-a be nyi muuj. Keløg yï ngäny dhäg-a waj, yïn a wïy, walà yïn a kwäy, walà yïn a wøng. O nyø kwari, yï ba pëggi piny, o ge pwönyø yïn ki dhäg-a waj. Cyäng-a thøw yïn, ba cyäng-a thøw dhøg-a waj kì gøl ni. De keløg kì yï döng mi menani, yïn a jaldwøng men, a ngäny dhøg-a waj døøj en. Yïn a wøng men, a ngäny dhøg-a waj døøj en. Ka yï pëggi piny, ka nyø kwari, wun a döngø kì yïí. Wun a döngø kì yïí. Ka yï pëggi piny ka nyø kwari pwönyi dhøg, ka ge pwönyi dhøg, ka ge pwönyi dhøg. Cyäng-a kedhi yïn, dhøg mi menani, ca döngø ki gen. Kì bøl kenyani, dhøg-a waj menani ádïdi gen kì yïí. O bene dhøg men-a lak gen kì yïí. O kwøb gen kinni dhøg menani ádïdi yan kì yï kwaya, walà ádïdi yan kì yï wøng-a. O kì kenyani, ka gwøg gïni kì yïn, kì kenyani, dïdø mi álak. Keløg yïn yï ba dhanhø me ngäny løg. Yï ba dhanhø me ngäny løg. Yïn ca rum ki yöö men-a løg yïn. Ka ji kääli mal ki yöö mi løg. Ka ge pwönyi yïn ki løg kinni, dhanhø nyi dwaddi løg kinni. Keløg ji opëmø kì kömi gïj men-a pëmi gen ki ji ceg-a cay, e ji cay cyäy, ji cay cyäy. Da dhanhø mø dwaddi løg ki løg me yiel møgani. Keløg dhanhø nyari opwönyi yïn ki løg. Cyäng-a kedhø yïn kì kömi läbø. Nyari menani ca döngø ba kïdï. Kì nyø løg gen. Kinde nya nged-a løg adi, walà wuö nged-a løg adi. O kwøb kinni pär ki wïy gøn, o pär ki may gøn. Møgani, ge dwaddi kwøb, wööd menani, köbbi tyëng døngø. Møg-a ba wädi Cøl ki nywøl Cøl. Møg-a ngäny wøw ki gaj, men-a kømmø yi kwayi gen, awang. Kinni dïdø be nyi lak. Kinni dïdø be nyi lak. Ya dwa wu köbbi wun a tyëng døngø møgani bënn, møg-a ngäny gaj møgani. Kinni dïdø men-a be nyi lak. Ba dïdø men-a ba pwönyi yi ji møg-a ngäny, ji møg-a dïd. Keløg dïdø mi gen, ba mëggi ji møg-a kuj wøw. Cyäng-a thøw gen, ge ca thøw ki dïdø mi gen. Cyäng-a thøw gen, ge ca thøw ki ngäny wøw mi gen. Keløg yï ca leng bøy. O nya wuö di, ba keløg yïn opwönyi ki yöö men-a nyi leng bøy. Dïdø mi ngäny leng bøy. Cyäng-a thøw yïn, thøw ka yï kyeel. De keløg opwönyø yïn ki yöö men-a nyi leng bøy. Keløg yïn cwäj odeg. Ka opwönyø yïn ki yöö men-a nyi cwäj odeg. Gïn-a ngänyø yïn. Ngänyi ni ba dhøg. Ngänyi ni ba gïn-a gwøg ki ceng. Ka pwönyi ngan-a kyeel ki gøn. Gïjø menani, kwøbb-a kööbø kinni dïdø mi nyi lak, kwøb møgani ge gø göögi yi gøli. De keløg møgí ge ógunø yïn kì yij pyëwí. Yï ba dwaddi kinni gïn-a ngänyø yïn dïdø ji møg-a kyeel. Gïjø menani kì yï cwøl ni Asir Almeyna men nyi kømmi dhø bwöny. Gïjø men-a ngänyi nanan. Ba dwaddi wun dïdi ngan-a kyeli. Cyäng okedhø yïn yi kömi läbø. Ji ódöng ge war-a piny. Kelli kinni bëëd nget nud. Kelli bëëd nget nud. En a di yiel gïnani. Wiy ge døl oryan. Dïdø men-a ba lak, a kømmi Cøl. Kinni dïdø be nyi lak. Ba dïdø men-a ba pwönyø ji, yi ji møg-a dïd. Dïdø men-a ba mujø ji ni, ji a dïd, kinni dïdø mi gen luny ge mëggi ji møg-a kyeel. Bene dïd men-a ba lak en. Keløg yï ca ød, yï ngäny køddi ógudh. Ka nyari pwönyi ki køddi ógudh. Men nyodhø kinni, dïdø mi yi menani, ámuj yïn. Ámuj yïn. Keløg yïn yï ba dhanhø me kwäjjø ki Jwøk. Áyï ba dhanhø kwäj Jwøk. Ka ji kääl yïn tungø kwäj Jwøk. Cyäng obëëd yi tøg. Kì kömi läb kenyani. Ji møgani, áma ge ómø yïn ki kääl mal kì yij kwäj Jwøk. Jwøk ókwäj gen. Dïdø nyi ceg-a laag. Keløg ómujø wëggi gen. Tyëng-a dïd. Dïdø, dïdø ceg-a laag. Keløg ómujø wën. Á ngø ngänyi nen? Á ngø dïdïn? Anan. A dhälø ki mujø kì yïí. Gïj men-a ngänyi yïn, pwöny ngan-a kyel gïj menani. Wiy gïj menani gø dïd en. Wiy gïj menani gø dïd en. Bene gïn-a köbbi tyëng døng mø wun di cyängtïn. Pwönyu nywøl wun. Wu pwöny-a ka wac ki dhøg. Pwönyu nywøl wun ki dhøng-a pwönyø dhø ka yï tyëng ka wac. Kipe ka wac møg-a pwönyø dhøg menani. Dhøng-a köbbi wun anan. A ngänyi dhøgani anan ki døøj car. Dhøngani tyëng ka wac møg-a pwönyi gen, de tøgø ki wun di cyängtïn. De dhøng-a pwönyi gen wun, ádöngø ki wun. Bene gïjø men-a lägø wun kì yï gen. Da tyëng døng mø nudø kì yethi kääl wun, ba kwäyi, ba wangi, o ngäny dhe nïng lith, walà ngäny dhe bwöny. O men-a nyanyari ca bäng anan. Kuj rang, kuj gwed. O wøng gø nuddi keny, o kwäy gø nuddi keny, o ngäny dhøg. Göögø ki yöö, kipe kinni, o kwäy menani, kwar gø pwönyi dhøg menani. Kwäjjø göögø ki yöö, kipe wøng menani, o kwar gøn pwönyi en ki dhøg menani. Kipe kinni ya ki kwøb dhøg. Da gïjø me nyi kømmø yi Cøl. Me cwøl gen ba wäthi nguu kì yï Cøl. Wäthi nguu kì yï Cøl. Ba yöö me nyi pwöny othønhø ki dhøg, dhøg Cøl. Kipe ngan dwøng ka wäjji en ki wäthi nguu. Me kømmi gen ba wäthi nguu. Da kwøb, yöö mi kwøb. Othïn ca dïddi ki yöö mi kwøb. Yöö mi lwöb. Kipe kinni, wäthi nguu ba lwöb. Othønh kì yï gen, yöö men-a cïb gen, kinni othønh kääl ge mal. Kipe odhøg dïddi gen, da gïj ma gwøg gen me cwøl ge wäthi ngur. Kinni bï wa gwäjj-a wäthi ngur. Kipe othønh thyew o myër ngäny ge, myër dïddi gen. Myër me pödh, myër pödh, myër Cøl. Gø dïddi gen. Gen ca kwøb kinni, wa bäà ki wäthi kyëny. O nyi kwøb kinni nëngi ya pac, keløg gïn-a kuj yïn. O nyi muje pac. O keløg pan-a muje, pan-a kyeli gø kädh en. O kööb kinni path kinni, da pac ma wïyi di dyëka. Pac meni da pany-a, pac ma käng-a ba wun oth path-a ni, da pac ma wun oth. Meni ba bøl keny-a pwönyi othïn kipe kinni, o gïn me cwøl-a jugrafia dïdï gen. Ge dïdï gen kinni, paana ni ápan ngø ying bangøn, paana ni ápan ngø ying bangøn, paana ni ápan ngø ying bangøn. Menani ba pel wïj mi tyëng døng møg Cøl áwang, møg-a pwönyi nywøl gen ki kharita jugrafia mi pödh mi myër. A bëëd kinni, gen tyëng døng møg-a nud di cyängtïn. Myër ngäny gen. Myër nut, myër ni bënn. De gø dïdï gen kinni keny-a bäg gen ki wäthi kiny. Menani ba gïj men-a gwøg tyëng døng kinni othønh ge pwöny, kinni omyër bëëd gø ngäny gen. Ji møg-a ngäny wøw gen a yäbø ki yöö kì keny ni. Tyëng døng ki wangani, gen a yäbø ki yöö kinni othønh møgani. Wa a pwönyi gen, de ki yöö men-a pwönyi wa gen. Ba gïnani gwøg wa, gïnani gwøg wa, gïnani gwøg wa, wen-a ba pel wïj. A köbbi kinni yï ko mädhi pï, a yï ka gäd. Kipe yï mag nyang. E ge dwa kwøbbi kinni ya. Yïn, ama yï ka gäd. Ama yï ka gäd. Yï mädhi pï gäd, men ma pï ka madhi ge kääl-a gäd menani. Othïn dwaddi köbbi nøw. Dwaddi köbbi kinni, wäg dhoodh wun, ke ba ken dwa kiri kinni yï ko cädhi wär. Ba yöö, men gen a yäbø ki yöö. Yïn a yöl kwäy, yïn a yöl wøng, men-a ngäny dhøg men-a ngäny yïn. Yäbø ki yöö, o nyari, walà kwari, dïde ki dhøg kì yï dhøg men-a ngäny yïn. Ácäng-a dhøg Cøl. Kipe kinni, da nywøl di cyängtïn, da kwar di cyängtïn, mø kuj dhøg Cøl. Dhøg Cøl ngäny yïn. Wäjji gen. Wäjji ki keny. Cäng-a møg-a ying ni wäny. Løg gen a ba wäj. Ka wäj gen, ca yïddi ki kilmat me dïd ki me nyän. Gïj menani ba gïj me døøj løg gwøg yï. Kì yij wäny men-a kääl-a keny-a yøl wäny mi Mathiu. Kwan 6. Kwan mø nyøthøn 6. wa, e, kedhi ød. وأما أنت فمتى صليت فادخل إلى مخدعك وأغلق بابك وصل إلى أبيك الذي في الخفاء فأبوك الذي في الخفاء، الذي يرى في الخفاء يجازيك علانية، علانية. Cyäng me gïr, wa nuu gwøg ki käjj-a ba käjji kwäj kì yeth øde. Wa göög ki käjj-a nyi cyäm kì yeth øde. Wa göög ki käjj-a nyi cïb wëël kì yeth øde. Wa göög ki käjj-a nyi bud wa kì yeth øde. De men-a nya käjji kwäj ma gwøg yïn kì yødi. Ma gwøgø yïn ba käjji kwäj, me ba gwed kinni nya øni ni, ba ød kwäj kì ya. Ma gwøgø yïn, bøgøn, o ngö dak, yï da yöö me cuggi ni ki gwøgø yi yïn. A kømmø yi wäny jwøk yi kenyani, kinni cwøll-a makhda. Keny-a nyi kaani ri yi, yi kaanin. Gal: Fadkhul ila makhda'ik. Ila makhda'ik. Dwaddi bëëdø kì yïí, e da keny me nudø kì yïí. Kì yij gølli. Me ngänyø yi ji. Kinni kenyani, ba keny-a nyi ka bëëni dwa kwäjji nyi ka kenyani. Kenyani cwøll-a makhda, kenyani ba keny-a nyi kaan ri. Kenyani, men-a keny-a nyi ko, a nyi ko møgí, a kööb gen jwøøgi. Da gïj me cwøll-a keny me ba käjji kwäjji mi dhanhø. Dhanhø men-a yïgø di nywäg ki jwøk. A yïgø di nywäg ki jwøk. Dwaddi bëëd, e da keny me ba käjji kwäjji mee. O kenyani obëëd ngänyø yi kal. Kinni wïy wøn. Ya yi ød kwäj. Ka kedhi wïy wøn ni. Bong dhanhø men-a kedhi bang gø ket. Ba en odwöög kì kenyani. Mey wøn a kedhi ød menani. Ba en odwöög kenyani. Kenyani ca bëëd ngänyø yi nywøl. Kinni da keny me nyi cïb ba keny kwäjjø kì yï dhanhø. En cwøll-a makhda. Ya ca yï köbb kinni bene pwönyi men nudø kì wäny jwøk en. Kinni dhanhø dwaddi bëëd e da käjji kwäj mee. Dwaddi bëëd, e da keny kwäjjø kì yïí kì yij kal. Göög ki keny me kwäjji yïn. Acäng-a gwøg yïn ba keny me yïj a cungi mal. A yï ba pëggi piny. Kì bang ka bëëd nøg. Gwøg yïn acäng-a ba mïtïr pï mïtïr. E ba keny kwäjji kì yïí. Ba gïj me døøj keløg gwøg yïn. Keny-a gwøg gwøg ni yïn. Keny-a gwøg yï ki keny ma keny kwäjjø kì yïí kì yij gølli. Yï ópëëjø wëy jwøk kenyani, ka yï kïdhi yïn, ka yï kälø wëy jwøk, bøli jwøk ka jwøk malli yïn. Wud men, ba kinni, göögø kì yij gølli, ki keny me nyi kwäj jwøk kì yïn. Kì yij cøl. Ba deng jyed a ød gøn. De da keny me ba gwøg kì yïí gøn, ba keny men-a keny göög a kööb ki deng gøn. Kì yij cøl, men-a ba ji møgani. Ngan-a ba deng. Kì yij cøl. Da ød me budø ba deng. O da keny me ba keny-a kööb ki deng gøn. Gwøng ni, gwøng. Menani ba angøy, men-a gwøgø wëy loj. Bene gïn dwaddi, ki bëëd ji, møg-a kwäj jwøk, kinni dwaddi bëëd e da keny me ba cïb-a yï gen, e ba keny kwäj. Yï ógöög-a wën ngø ki keny ma ba keny kwäjji yïí? Yï ógöög-a wën ngø ki keny kwäjjø kì yïí gølli? Wïj a kwøb ki jal gølli. Kipe kwøb karitha mi gølli. Ki yöö men-a gër kal. Kinni kal gër ani, matbakh men-a yï di ay tääd. Keny-a nyi pëggi wël. Keny-a ba sufra, keny-a ba keny-a budø nywøl møg-a ba yag cwøw, nywøl møg-a ba omen, keny-a opëggi wël men-a óbï, keløg da wël men-a óbï. Ka jammì bënn ka ge pyëlø yïn. De keny kwäjji jwøk gøn en kì yij karitha men-a mi gølli men-a gwøg yïn. Ød kwäj mi men-a gøn en. Muhandis wu yud-a kinni kì karitha, da makhzan me nud. De da keny ma, nya keny ma gwøg ni. Ma gwøg yïn. Da kød ma gwøg yï ba mi makhzan men kïdhi ya sukar walà kïdhi ya jam thal. Jam nyi dway øneni. Göögø ki keny kwäjjø kì yïí. Yud-a wud me nud ni mal nenen, me wødh mu ka mal ka yï ka bi yöm mi mal kunni. Göög nyawadh kunani, me ba ød kwäjji yïí ka kïdhi mal kunani. Keny ni dwag-a mi ngwäj ki yøng. Wïnyi kedhi nyawanani. Wänyi nyirangi kenyani. Yäbø ki keny me kan ri. Yäbø ki keny me nyi kan ri, me nyi bënni bøl jwøgi. Keløg gïn-a ógwøg yïn. Keløg gïj men-a ógwøg yïn. Ka wädhi øneni. Yï ójagø wëy wör. Ka wädhi nya kenyani øneni. Yï ójagø wëy kwäj. Ka wädhi nya øneni. Yï ójagø wëy töng. Ka wädhi nya øneni. Yï ójagø wëy nyuudh. Ka wädhi nya øneni. Yï óköbbø jwøk, cwag jwøk ólïngi kì yø øneni. Ka jamm-a kwäjji kì yø øneni. Kì kenyani, ca köbbi dïyø. Kinni jamm-a kwäjji kì yød men-a kan ri yi en. Jamm-a kømmø yïn kì yød menani. Yöö men-a kööbø wun ki wïy wun ki wïyi kønani. E jamm-a kømmø yï, a kømmø ki wïyi. E wïyi, o ke be nyodh jammì ni gø thyeer en. Fa abuka alladhi yara fil khafa yujazika alaniyatan. Yï jamm-a cwølli kì yï gøn. Da ji møg me bögø ka bënni kinni ji cäggi ki kwäj. Ge ca böggi ki kwäj ki kwøb ki ber jamm-a dwaddi ki kööbø yï pädhi gen. De kì nya ønani. Ama yï ngäny wø kì nya ønani. Bong dha me lïng mø kømmø yïn. De ba jwøggi keth. Wïyi keth ngäny gen. Bong gïj men-a okanø yïn kì pyëw me ba köbbi yïn ki lebi. Jamm-a dwaddi yïn gø töngø yïn ki nyingi gen. Jamm-a rämø ri gø töngø yïn ki nyingi gen. Kì yød menani. Ki dwaddi yï kööb kinni dwaddi bëëd a keny kwäj kì yï. Kwøb ni köbb-a yïn, kipe kinni, bene gïj men-a göögø kì yïa. Anyëw yi yan, ya bï ya nywäge ki yïn. Ya ba nywäge yïn, e bong keny kwäjji yïa. Ya ba nywäge yïn, e bong keny ma, bøl keny ma cïb yan, e ba bøl keny-a kwäjji Jwøk. Ya dwa kwäjji Jwøk møde keny-a kwäjji Jwøk. Ya dwa köbbi Jwøk møde keny-a köbb-a ki gøn. O møg-a lïngi a yï gøn, kinni møgani kedhi be nywäg gø ki ji, o møgani ge yï bï jing kääl yi a kunani. Bene gïn-a köbbi yïn en. Yï gøggi, yï nëngi wïyi ki köögi mi. Ki köögi mi. Keløg gïj men ócuggi gwøg yi, gwed kwøb møgani, kinni gïj menani dwaddi a gwøg yan. O cïbe yi kwäjji mi ya. Yï dhanhø men dwa gwed, yï dwa gyer ki ød mi kwäjjø ki gølli. Gwed møgani kì kenyani. Gø lidh yan. Yöö kwäjji ki ber kenyani. Kejji kwäjji kì yij gølli. Pädhi kenyani kwäjji ji bënn. Kejji kwäjji mi. O keløg da dha men ódø yi kal, men dwaddi ke be kwäjji thyew, o kedh be kwäjji kì ød menani. Møg-a dahø menani. Møg-a dahø menani. Pär gø teg. Ka kööb wänyi Jwøk ki kwøb köögi. Kwøb köögi, kinni köögi mi menani. Yujazika alaniyatan. Gwøg men-a gwøg yi en. Köögi mi gø mëggi yïn. Jwøk. Yïdhi göög gen. Göög-a yi nywäg men-a kam ki dhanhø. Men-a kam ki gøn. O göög-a yi nywäg menani. Ki yij wänyi mi kedh. Kedh 1, kwan mø nyø thønh 15 gïti 21. Ba gwedø kenyni, kinni da tyëng män áryew. Ma ba tyëng män áryew. Ge ba gäämi. Gen a nëngi ki cigg kinni wun. Keny-a óbëën tyëng män møg Israil ge ópädhi piny. Ama wu ba gäämi. Ka møg-a ma ya cwøw. Ka lidhu gen, ka keny-a näggu gen. Yi de tyëng män møgani. Møg-a ba gäämi møgani. E gïj men-a ágwøg gen. Ba kinni othønh møgani. Møg-a ba ya ácwøw. Ácwøw ge ba näg gen. A ba kwøbbi kenyni, wa kallama malik Misr qabilatay al-Ibraniyat. Ji møg-a ba gäämi. Ge ba nywøl Israil. Gen a nëngø ki cigg. E ädh mi rïbbi kì wangani. Ama bene gen a yïge de khibra. Gen a ba gäm møg-a nuti kì bøl kenyni. Gen a köbbø kinni wun. Ngan dhaj men-a ba nyi Israil ka pädhi piny. Keløg pädhi piny nyel jal, näggu nyel jal menani. Tyëng møgani, ge keny-a álïng kì kwøb møgani, e Jwøk cïb kì pädhi gen ka Jwøk wør gen. E keny-a pädhi tyëng män Israil pädhi piny, ka pädhi kì piny. Othønh be nyi näg gen. Ka wur menani wädhi yi ädh. Kinni tyëng-a köbbø yïn. Tyëngani møg-a köbbø yïn, ádhälø ki gwøgø yï gen. Othønh ba näg gen, ni ka köbbi ge yïn. Ka ädh tyëngni gø cwøl en. Ka gø pïj en. Wa qala lahuma, limadha fa'altuma hadha al-amr, wa istahyaytuma al-awlad? Ápøngø a wïw ya, nyø ya kì thønh ge wïw ge nënn, ba nyø ge kì näg. E löng-a álögø tyëng møgani ge lög. Gal, faqalat al-qabilatan li Fir'aun, inna an-nisa al-Ibraniyat laysahunna kal-Misriyat. Fahunna gawiyat yalidna qabla an ta'tiyana al-qabila. Men ba gïn-a kwøb gen. Men ba gïn-a gwøg gen. Ge ba ji me böggi Jwøk. Tyëng män mø gen ge ba ji me böggi Jwøk. Ciggi ädh. Atör gen. Kì bang ka bëëd kinni cigg átör gen. E ge gen cigg møgani ge göggi ma yum ädh. Cigg ken-a thønh näg gen ka ya, cäng-a pädh ge piny, i cigg møgani ge yum ädh. Ka cigg-a kääl-a mal kedi ba kinni, men ba ya nyel jal men nywøl, ji bënn-a köbb, ba kinni nyi leng gen nam. Keløg-a yï pödhi bøli, e tyëngani, tyëng män mø ngan yø ge göggi jwøk ki köögi mi gen. En a ba gwed kenyi ni, gal: wa kana iz khafat al-qabilatan Allah, innahu sana'a lahum buyutan. Källi gïn-a ger gen. Gø göögi en ki köögi mi gen. Wänyi jwøk ca kwøb kì yij kwøbbi köögi. Bene ákwømmø yi kenyi ni kì yij Mathio tïni kinni, yij jammì møg-a kwajjø yïn kì yij ødi. Yij jammì møgani, gøn gø mëggi ni jwøk. Yi nënni ji. Gwøng-a ágwøg yi ji møgani. Yi ge gërri jwøk ki käl ge. Ge gërri jwøk ki käl. Dø car. Wiy jwøk ki re, Rita. Wiy jwøk ki re. Yï ónëngi en ki lwäng. Yï yïëy kinni yï ógöögø ki kej kwäj me ba mägda. Wiy tegø mi gwøg kenyi ni. Tegø mi gwøg kenyi ni. Wiy lug bangí. Wiy lug bangí. Wiy kenyi ni. Kì yij cyäng møg-a ying bøli yi en. Wiy óbëëde kenyi ni, wuön-a jwøk, ólïngø yïn yi ngøni ni. Pathi kinni ókëëda. Jamm-a nudd-a yï, a bëëd ki dwaddi kwajj jwøk. Gø kwajjø yïn kì yij ødni. Gø kwajj yïn kì yij ødni. Øn-a áyïëy yïn ki gwøg ki nyingi jwøk en. Yïn a Rita. Øn-a áyïëy yïn kinni yï dwa gwøg ki kej meni kej kwäj. Acwøl-a mägda. Wiy jwøk yï ónëngi en ki pel wïj. Ki pel wïj mi gwøg kenyi ni. Kenyi ni. Døjø jwøk óyodø yïn kì yij køn. Jamm-a kwajjø yïn kì yij ødni. Ni ka kwøbbi kì yij Mathio tïni kwøbbi Yëso. Wiy jammì møgani. Gø ólidhø yïn ki wangí. Ama ba kwøbbø kinni abuka alladhi yara fi khafa yajazika alaniyatan. Jwøng-a áwør yïn. Ka ágöggø yïn ki kej kwäj. Keny me nyi bëënø yïn bøl gøn. Keny me nyi cyëggi wïnø mi. Keny me nyi cyëggi cwag bëën. Ka ókööbø ki gøn. Jwøngani. Jwøngani. I gøn ónyudhi yi en. I gø ónyudhi yi en. Kì yij jammì møg-a kwajjø yïn kì yij ønni. Mägda men-a ágwøg yïn. Menani. Ba gïn-a áyïëy yïn ki gwøg. Tegø mi jwøk menani, ókedh be gwøg, kì gïj men-a áyïëy yïn. Kì kwøbbi köögi ba kinni, men-a lidh jwøk, lidh dø jwøk. Lidh dø jwøk. Lidh dø jwøk. Bøl keny-a ákääl cigg mal kinni nëgg othønh møg-a nywøl. Bøl keny-a ákääl cigg mal kinni othidh men-a nywøl ba nyal jal näg. Jwøk um kän mal ki ji me ba gäämi, me ba nywøl Israil. Jwøk um kän mal ki tyëng män. Kì käjj-a ba käjj gääm, keny-a nyi gääm e ji, keny-a nyi gääm nywøl. Keny-a nyi gääm ji møg-a ba, jwøk um kän mal ki ji me ba gäämi. Møg-a tør cigg møgani. Møg-a rëny gwøg menani. Jwøk ákän mal ki gäämi. Jwøk ákän mal ki gäämi. O gäämi møgani ge wädhi yi law. Ge wädhi yi law. Mi ji møg-a ba gäm kì paani ni. Nywøl Israiliyat. En a kømmi kenyi ni. Gabilatey el-Ibraniyat, ge ba tyëng männ nywøl Ibraniyat. O anan, cigg møg-a bï, ba ki bër tyëng männ møg-a ba nywøl Ibraniyat ni gen. Jwøk-a møl bøl gen ki ji ma kïdhi mal. Aleluya. Aleluya. Käng-a bëëde cigg nuti kääl wäg ghäth mi näg odhanh. Jwøk-a kän mal ki tyëng männ. Jwøk-a kän mal. Ki o me tïr. Me tör cigg møgani. Gïn-a gïnani. Käng-a bëëdø e Yëso, cigg nu da kääl kinni Yëso da näg. Jwøk-a wøn-a ki wëy wödø, ka yi köbbø ki Yosif, kinni ni yøl Yosif. Käl othidh menani ka kedh pödhi rïp. Kipe kinni, da jal me dwa nägi. Käng-a bëëde cigg näg Yëso nuti kääl wäg ghäth. Känga bëëde kinni cigg näg Yëso nuti kääl wäg ghäth a yøl Herodis. Yosif áköbb kinni yïn dhwödhø ki nyaltïn, ka wu kedhi pödhi Rïp. Känga bëëde, e cigg møgani nuti kääl wäg. Cigg kääl wäg, e Yëso umø ki kääl. Känga bëëde cigg nuti kääl wäg ki ghäth menani, kinni näg odhanh møg-a nywøl bëëde ya cwøw. Jwøk um kän mal, ki tyëng männ áryew ki mal. Gø kïdhe mal, gø kïdhe yi law. O bëëd-a gen o jwøk ngø, o jwøk cigg møgani. Jwøk ka gööge ki gïï piny. Jwøk ka gööge en ki gïï piny. Känga bï ni nu, gïn-a nuti gwøg en. Nyi ca kän mal ki ji mødi. Jwøk ka gööge en ki gïï piny. Keløg da gïn wa ki bi gwøg jwøk, Jwøk ca kän mal ki gïï piny mødi. Känga bï ni gïn-a nu gwøg en. Ya ca yï köbb. Kinni wë Yëso Krïstø wë. Óyodø yïn, kì yi mägda mi, wööd mi dicyäng, ba wööd mi mägda. Kinni göög ki kej kwäjjø yï. Göögø ki kej me kwäj jwøk kì yïn. Ba pwöjjø dø yïn jwøk. Ki bër ji møgani, nyigi møg. Møg-a lïng wööd men. O ge wööd men ni yïëy gen ki pädhi gen. Wuö jwøk ya kwäjji ki bër gen. Kinni wiy døjji wööd men. Óyodø gen, keny-a gwøg gïnani. Ka wiy tegø mi men-a bï be gwøg. Wuö óyodø gen kì yi rum møg-a bï mal kì yi rum gen anan, kipe kwøb gwøg kenyni. Wuö wiya ya kwäjji ki bër thyew. Møg-a köbbø yïn tyëng døngø tin, mø ngäny dhøg. Ya kwäjji wuö wiya kinni nywøl kwar gen ki nywøl gen mø kuj dhøg, wiy gø pwöny gen a cang-a dhøg Cøl. A ngäny gen ki gwed, a ngäny gen ki rang. Wiy kwar gïn pwönyi gen ki gwed, pwönyi gen ki rang. Da mø ge ngäny-a gwöög, jammì mi cwög gwöög-a yï gen. Mëgg-a ngäny-a ød óbaan. Wiy kwar gø pwönyi en ki óbaan nyodadi. Jamm-a ngäny-a gen, jwøng-a. Jamm-a ngäny-a gen. O jammì ni ba jamm-a køny gen. Wiy ji møg-a kyel lunyi gen ki køny. O ji møg-a kyel lunyi gen ki pwöny. Kipe kinni, jamm-a bëëd ge ngäny gen. Ge medi gøn. Medi gwøg menani. Medi ngäny wø menani ábël gen. Wuö ya kwäjji ki bër ji møg-a dwa kïdhi yi yöör anan, ki ngäny wø kì yï gen. Ya kwäjji kinni ngäny wø menani, men-a ying yï gen, men dwaddi kinni o kïdhi yi yöör gen kyel. Ngäny wø menani, wiy muuj gen. Wiy muuj gen wuö jwøk. Wiy muuj gen yïn a jwøng-a cwäj. Da tyëng døng me di jammì ngäny gen, me dhäl ki kømmi gen anan. Ya kwäjji tuggi dhøg tyëng døng møgani. O jammì møg-a ngänyi gen a døøj a cuggi nywøl gen ki køny dhukki megø. A cuggi kwar gen ki køny dhukki megø. Wiy jammì møgani gø kwøb gen. Wiy jammì møgani gø pwönyi gen. Wiy jammì møgani gø nyudh gen. Jammì ba jammì døøj a cuggi köny dhukki megø wiya. Wiy jammì møgani nywøl gen, pwönyi gen ki gïn. Tyëng døøg møg-a dël gen ya yi piny anan. Wuö jwøk tïng gen mal. Ka wiy jammì møg-a ngänyi gen, nyudh gen rïj men-a kääl ngadh gen. Yïn a jwøng-a cwäj. Yëso Krïstø wë. Kipe kenyi dhukki megø kenyi okedhi gen. Jammì møgani ónënni a yï gen. Ónënni a yï kwar gen møgani. Ónënni a yï ji møg-a pwönyi jammì møgani en wuö jwøk. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a rädhi ror, Yëso Krïstø wë. Amen. Døøj, wø ceg yï dhuk. Wø ceg yï dhuk di gïn a köbbi yïn. Keløg yï ba dhanhø me medde twöni røw. Medde twöni røw. Umø ki yodø ki yï. Yi dwa kinni yï rëbbi ki yan kì yij twöni røw. Dhukki thyew. Cyängni, ba cyäng mi twöni røw ya. Ba mi a ya keda. De keløg yïn yï cuggi rëbbi ki yan kì yij twöni røw menani, keny-a di yïn, døøj. Wa rëbbi wa kyelø, kì ri twöni røw menani, wiy cyäng dhuk, kwanyø yïn thyew, e ba cyäng me bëëni bøli jwøk. Kiber un men-a thyew a thum dhuk en. O thyew, o yï kwäj, kiberi un men-a yï kedhø yïn. Ba kwany cyäng mi dhukø. Rëbbi ki yan kì cyäng menani, wa kwäjjø kyelø. Keny-a di yïn, rëbbi ki yan, kì keny-a di yïn, twöni ri dhukø. Wa rëbbi wa kyelø, kì yij twöni røw menani, ni mi ka rëbbi wa dicyäng. Ni mi ka rëbbi wa dicyäng. Gyëdhi jwøk obedø ki wun, en a Yëso Krïstø wë.